أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматла уцби, хӀурматла руцби. Нушала гьалаб арбякьян дарсличир калгунтира гъайдикӀули динна бутӀначила: иман, ислам, ихӀсан. ИлтахӀели бургьибилри, се сабил иман, се сабил ихӀсан ва се сабил ислам. Иман, ислам, ихӀсанничила нушала дургьибри арбякьян дарсличир, се сарил илти вообще. Гьанна нушала, иншааллагь рахӀман, ишхӀели нуша гъайдикӀуса, иман сегъунти бутӀнаца бетарнилала. Нушала балгьаса, исламла хӀябал бутӀа, и гьар бутӀала лертиса декӀар-декӀара бутӀни. Иман саби вирхни, вера. Селичи гӀягӀниган вирхара адми? Ца тӀибилгъуна, Идбагличи саллаллаху гӀалайхи ва саллям хьарбаибхӀели: «Се сабил иман, я Расулаллагь?» Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям викӀули сай: «الإيمان أن تؤمن بالله». БегӀла гьала бургьуса Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям, иман саби хӀу вирхни Аллагьличи. БегӀла гьала бургьуса Идбагли хӀу вирхни Аллагьличи. Аллагьличи вирхали сен-сен гӀягӀниганал, кьас саби нушала ишхӀели, иншааллагь, баянбаркьар, особенно хӀела тӀибил хӀел момент. ЧӀула тӀибил хӀу вирхни Аллагьли батраибти нуша малаикуначи, Аллагьли акӀахъубти малаикуначи. ХӀябала тӀибил Аллагьли батраибти идбагуначира, расултачира. Аллагьли датраибти нушаб авала тӀибил дабтуртачира. Шула тӀибил адми вирхни кьиямала бархӀиличира. Уриккала тӀибил саби адми вирхни Аллагьли бичиб сунес кьадарличира гӀямрула. ГӀяхӀиган беб, вагьиган беб, ледил кадирканта сади Аллагьла кьадарличибли. Ца тӀибил, чардулхъуси нуша, ца тӀибил нушала бяхӀбихьудличи. Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла Кьуръаннизиб гьанбуршусаб нушаб: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». صدق الله العظيم. Аллагь субхӀяна ва тагӀялали гьанбуршули саб нушаб. Аллагьли кӀуси Кьуръаннизив: «Нуни хӀячӀихъубри адамтира, жунжрира, малаикунира, лебил махлукьатра ну вагьихъара, наб тӀагӀят барахъара», — кули кӀуси Аллагь субхӀяна ва тагӀяла. Нуша акӀахънила Аллагьла субхӀяна ва тагӀяла мурад саби сай вагьихъара, сунес дин тӀагӀят даркьихъара, гӀибадат биркьихъара, сай гьануршихъара. Дауд идбаг гӀялайхиссалам вирхӀанди Аллагьли ватраибил адамтачу. Идбаг Дауд гӀялайхиссалам, идбаг Даудли хьарбаибхӀели Аллагьличи: «Я Рабби, селис акӀахъубти хӀуни адамти? ХӀуни гъачи бучӀути хӀячи бирхъулаккура, хӀуни хъарбаркьибил биркьулаккура, дяхӀибала беб, дубуцари беб, дин тӀагӀят диркьулакку иштали. Селис акӀахъубти ишди, я Рабби, имцӀакьа бунагьи диркьи хъараквалли?» Аллагь субхӀяна ва тагӀяла викӀуси Даудличи, гӀялайхиссалам: «Я Дауд, ну вирхӀуси дигӀянали, ну левнира балхулачир чиликӀал, амма ну хьулухъунра ну вагьихъара. Ну хьулухъунра ну вагьихъара. ХӀел багьандан, викӀуси Аллагь, нуни акӀахъубра адамти. Наб бикӀута ну вагьурли. Ну багьуртас, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла викӀуси, нуни баркьибра алжана. Ну хӀябагьуртас, я дичи хӀябирхантас нуни акӀахъубра жагьаннаб». Амма икӀуси Аллагь субхӀяна ва тагӀяла, гьар бунагькар адмили, гьар бунагь биркьан адмили, гьар дяхӀибала хӀядиркьан адмили, дуб хӀябурцан адмили, дяхӀибала хӀядиркьан адми веллира, Аллагьличи хӀерхун адмили, икӀуси Аллагь субхӀяна ва тагӀяла, балхули велли, ил адми наб сай сен виччихъисал. ХӀисаб баркьая хӀушил, хӀурматла уцби, хӀурматла руцбира. Аллагь субхӀяна ва тагӀяла икӀули сай, дин хӀебуцахъанти адамтали, бунагьуна биркьанти адамтали балхули билли наб саби сен биччихъисала, Аллагь субхӀяна ва тагӀяла икӀуси Даудличи, илди бунагьи хӀядиркьи илдали. Нушала чебиулра, Аллагьли субхӀяна ва тагӀялаличи тиладибиркьухӀели, нушала балгьаса, кьиямала бархӀи гьар ванза, гьар биркӀан, гьар вегӀли вягӀцри кабичибал, хатӀа кабичиб муса биргьанса бикьрили хӀел адмис. Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла хьарбиухӀели адмиц: «ХӀуни бунагь баркьаттив?» Адми вот настолько вирхӀур цӀахли, уруцкӀули, уже бурхӀара хӀерхӀули, уже Аллагь лукӀусиб ихтияр хӀел мусалис, бунагь баркьи муслаб. ХӀел мусали бургьансаб, хӀелгъуна замана, хӀелгъуна бархӀи, хӀелгъуна сягӀят, дичиб хӀеш адмили гъуна-гъуна бунагь баркьиб, хатӀа баркьиб батӀули, вот ванзала бутӀа, вот гъайбулхъули саби адмичи къаршили, бунагь баркьи муса. ХӀел муса икӀунси Аллагь субхӀяна ва тагӀяла тиладибикӀунсиб Аллагьличи, хӀел адми мицӀирли вай: я Аллагь, бихъаку наб ихтияр хӀеш адми сунечи вот духӀнакусиб суб каркьара, суни даши бунагьуни хӀедиркъарбани хӀел адмици. Аллагь субхӀяна ва тагӀяла икӀун сай, хӀуни дила вот лугъри, нуни акӀахъубти саби. ХӀел багьнали мабиркьяд илгъуна секӀал. ЛукӀулеку Аллагьли ихтияр ванзаличи адамти суб кабирхъар баркьибхӀели бунагь. Батирая икӀуса, батирая, сенкӀун илти хӀушали ачӀахъубти диутли. ХӀушала ил хӀяйтӀатта Аллагьла диччи хуласиб адамтачи, Аллагьла диччи хуласиб сунна лугърачи, абала сунна биштӀатачир. ХӀел бургьусиб нушаб Идбагли саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Нушала Идбагли гӀялайхиссалату вассалам бургьусиб хӀядислициб сунилира гьанбуршули, Аллагьличи вирхара, Аллагьличи вирхара чебла саби нушала чараккурли гӀягӀниган бутӀа саби. СенкӀун Аллагьличи хӀерхули велли адми, адмила Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла биркьан тӀагӀят, биркьан гӀибадат Аллагьли кьабулбиркьулакку сегъуна кьал. Сен-сен вирхана Аллагьличи? Аллагьличи вирхара гӀягӀниган ца тӀибилгъуна, сай Аллагьли ватӀибли. Аллагь левиъниличи бикьруми дахъал леб нуша Аллагь батраибти. Ца тӀибилгъуна гӀяламат Аллагь левиънила лебилра иш нушали чебиан гӀялам. Аллагьли, нушали чебиурти ишбархӀи сегъуна сен-сен къугъали Аллагьли барсбикӀахъули дунъя. ХӀебли гӀелли леркьа сади дуцӀрум, дуцӀрумли гӀелли леркьа сади гӀебшни, гӀебшни гӀелли леркьа сади яни, янила гӀелли нушала чебиули уже гӀямру аккор, жан аккор тахӀялли, вот дерубти тахӀялли чедианти калкнира тӀабигӀятра чебиан нушали сертавкали цӀубли, бачӀибхӀели къугъаган, ванаган бархӀи Аллагьли хӀебла замана сен-сен бухъихъули ил калка шиниша капрали, ванза шиниша кьарли. ХӀел саби бикьри, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла илала вот левхӀеили халикь, ил тахӀялли къугъаган тяхӀяр кьяйда битхӀери ванзаличиб. Я ванзалира я природалира цабехӀ бикӀули тахӀялли, суни саби баркьар я суни саби ачӀахъар биргьанаккура. Ил багьандан, хӀурматла уцуби, ца тӀибилгъуна нуша бара гӀягӀниган дирхара Аллагьличи субхӀяна ва тагӀяла. Идбагли саллаллаху гӀялайхи ва саллям бургьули сай, гьар бусурман адмичи, балугъла ваибил, хула ваибил, гӀякьлула вегӀ адмис багьара гӀягӀниган саб ца тӀибилгъуна Аллагь левиъни субхӀяна ва тагӀяла. Ча саял Аллагь, Аллагь субхӀяна ва тагӀяла сай ачӀахъубил, сунес гӀямру диччибил. И нушали багьара гӀягӀниган саби, атталира абалира нушаб хӀячиб гӀямру. Атталира абаттара абар саби багьна нуша Аллагьли ачӀахъар кьадар баркьибхӀели, бетихъур сабаб саб хъайчикабиъни аттара абара. Аттасра абасра цацахӀели хъумартулли, чулира биркьуллакку дин тӀагӀят. Багьла-багьлали уже дархьалра диркьуллакку дин тӀагӀят, и биштӀакайс гьанбиркули саби, ну ачӀахъубитта бегӀтали, бегӀтас гьанбиркули саби, вот нушара ачӀахъубтира вот тӀабигӀятли, вот аргъи, вот природали. АчӀахъубти, природали ачӀахъули бихӀили жам адамти, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла природала гьунар лебилаккура сунес биккан биркьара адамла тахӀялли. Адамлара масала сай хӀерирхьухъара сунна лебаккура масала гьунар сай зягӀипхӀейкара. Сунна лебакку гьунар сай ухънахӀеара. Сунна лебакку гьунар суннела бекӀличиб хатӀаби хӀянагъиз хӀябачӀахъа вирхӀуллакку илили. Сунна цули иццан гӀяхӀбаркьа вирхӀуллакку илили хӀеркьа тухтурличу. ХӀяйццахъар вирхӀуллаккур. ХӀел саби гӀяламат, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла ачӀахъубтира нуша, и Аллагьла кьудратдехӀличи садира нуша. Се кьасли беллира Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла, се баркьар хулухъаллира, Аллагьли битарихъа нушаб субхӀяна ва тагӀяла. Аллагьличи дихара гӀягӀниган саб нуша, Аллагьла субхӀяна ва тагӀяла адамтала тахӀялли библаккур бахӀбихуд. Аллагь акӀубилаккура, и Аллагь айкӀанаккура. Аллагь сай левил сай нуша акӀвайчен. Аллагь субхӀяна ва тагӀяла сай Халикь, лебил дунъя ачӀахъубил, лебил жан ачӀахъубил. И Аллагь субхӀяна ва тагӀяла Халикьли витаурил сай дунъя ачӀахъубхӀели аккурану, дунъя акӀублара вирухӀанди Аллагь, дунъя ачӀахъайчен вирухӀанди Аллагь Халикьли. Ил багьандан нушаб хъархӀебирухӀе дикӀара, Аллагь витаурил сай Халикьли дунъя ачӀахъубла, нуша ачӀахъубла аккура. Аллагь вирухӀанди гьалавра Халикьли, сай Халикь сайхӀели, гьала абадла абад хулухъунира ачӀахъубил саб дунъя. Дунъяра саби-саби дакӀубиубилаккура, нушали ил секӀал бара гӀягӀниган саби. Дунъя сабиган дакӀубирхӀан билли, нуша ванзаличиб, нушала чебиулра, адми ачӀахъар багьанали гӀягӀниган саби адми хьунул хъайчикабатара. Адми хьунул хъайчикад хӀябатурли айкӀван дибили биштӀати Аллагьли чехӀебиихъи нуша батраибли идбагуни, сен-сен битирахъанила вегӀла наслу, сен-сен вирхӀули хӀербаркьар вегӀла жинс, сен-сен вирхӀули хӀербаркьар вегӀла айкӀванти вот наслу амуган жинсличиб, амуган тяхӀярличиб. Аллагьли субхӀяна ва тагӀялала вот гӀярузгъели тӀуилис забота, къакъавакӀни ва дикни хулал саби нушачи. Ил хӀебиили, ца тӀибилгъуна гӀяламат Аллагьла субхӀяна ва тагӀяла нуша Аллагьлис дикни, Аллагьли нуша батраибти идбагуни. Илти сабири идбагуни адамтацир абалцӀунти, нушагъунти адамти, амма нушацир декӀардикси сабири илтала, илтала бунагь лебаккур, илтала хатӀа лебаккур, илтала къяна хӀебургу, илтала бархаккули хӀебургу. Чучи хъарбаркьиб Аллагьли биркьу, чучи баихъибил вягӀда Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла адамтачира биихъу. Ва телти идбагунали бургьибитти адамтаци. Левил сай Аллагь, хӀуша ачӀахъубил. Сен-сен хӀуша ачӀахъутил Аллагьли, хӀуша Аллагьли датра дубчӀахъура, дебчӀахъибла ирикъил Аллагьли хӀуша мицӀирра диргъура кьиямала бархӀи. Аллагьла субхӀяна ва тагӀяла лебиллаккула бахӀбихуд адамла тахӀялли, или биллаккур Аллагьла ахир адмила тахӀялли. Нушала чебиулри, хӀурматла уцби, сен-сен куца дусмала баили беллира, акаварес адамтира, даже мицӀиракра, даже ина Аллагьла чухурти вот калка къаттара баибхӀелис чула сягӀят дурули сади, авдурхули сади. ХӀел тахӀялли се адамира. Сунна бяхӀбикӀуд ишхӀели сунес гӀяхӀлатӀибли, сай масала вирхӀулатӀибли любаси сунес биккан баркьара, илала лебилакур ихтияр Аллагьличи къаршили ургъара, Аллагьличи хӀерхара. Аллагьличи вирхар чебла саб гьарилла. ХӀел багьандан, хӀурматла уцби, Аллагьли ахъри биккаб нушаб дирхара Аллагьличи инкар хӀебаркьибли. Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла бургьули саби бегӀлара хулал бунагь саби сунечи хӀерхни. Адамтас гьанбиркули саби, ну вирхурта Аллагьличи масала, вот и бирхулаку цацахӀели чунла се хӀясибли. СенкӀун Аллагьли сен-сен идбагуначи чебаихъибал адамтас. Масала, хӀу вирхурти Аллагьличи, сегъуна гӀяламат саби хӀяла Аллагьличи вирхнила? ХӀуни дяхӀибала дин-тӀягӀят, Аллагьли хъарбаркьибил, Аллагьли баихъибил дин адамтачи идбагуначибли, гӀялайгьиссалам, хӀуни хӀябуцахъули витли, ил саби хӀяла гӀяламат хӀерхни хӀу Аллагьличи. Аллагь субхӀяна ва тагӀяла мицӀирил сай, Аллагь субхӀяна ва тагӀяла чидиан сай, Аллагь субхӀяна ва тагӀяла дикьанда сай, гьар секӀал балагьанда сай, гьар-гьар муса сенал чибианда сай Аллагь субхӀяна ва тагӀяла. Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла дигӀяна гӀяшил лебилаккура. ХӀел багьанали Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла гьар-гьар секӀал вирхӀунда сай. Нушаб хархӀебирхӀур, вот цабехӀ адамти бикӀуанти тахӀялли, вот Аллагьли леввел игъуна секӀал сен-сен бетарихъули, сен иша биркьули, нушаб хархӀебирхӀур суалтира хардиара, сен-сенкӀун ил сай Халикь. Аллагь сай субхӀяна ва тагӀяла полный ихтиярла вегӀ. Аллагь сай сунес биккантала виргӀяр ихтиярла вегӀ, единственный Халикь. А нушаб адамтала лебилаку ихтияр нушаб биккантала диркьара. СенкӀун нуша садира Аллагьли акӀахъубти лугъри. Нушаб бичиб Аллагьли свобода, нушаб бичиб Аллагьли нушаб биккан бархар ихтияр, гӀякьлуличибли барх. Сен? СенкӀун гӀякьлуличи балхӀебиркан, идбагуналичи хӀебаихъибил секӀал хӀуни баркьутли, хӀу виркурти бунагьличи, хӀу аркьарти Аллагьличи къаршили. ХӀел багьанали, хӀурматла уцби, Аллагьличи баихъиб нушаб идбагуначур, се саби бунагь, се саби тӀагӀят. ЧӀалатӀибил нуша дирхара гӀягӀниган Аллагьли акӀахъубти малайкуначи. Малайкуни сад Аллагьли нушаб субхӀяна ва тагӀяла акӀахъубти, хамха акварти, кьаркьала акварти сади создание Аллагьла субхӀяна ва тагӀяла. Садира, вот илти дукантекку, илти я адамти тахӀялли хъайчикад бяхдикӀантекку, илти вот Аллагьли акӀахъубти сади нурлицир. Илтала лебилакура хамха чарх, илта сади вот Аллагьли акӀахъубти нурлицир, вот Аллагьла вот махлукьат сади илтира. Илтали биркьанси Аллагьли хъарбаркьибил, вот илти сади Аллагьлара идбагуналара уркаб, вот Аллагьла вягӀда бикьанти, гӀярус гъайлутартас посредники. Илти саби идбагуни чира Аллагьла уркаб буцанти, вот махлукьат саби Аллагьли буцахъанти малайкуни. Малайкла у ахъибхӀели суннат саби атӀара гӀялайгьиссалам. Иншааллагь рахман, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла акӀахъубла вот дунъя, Аллагьли акӀахъубси малайкуни дуцахъар багьнали, сунни хъарбакьа бирхъар багьналира, и сунес бикьрумали, сунес кумекчибали тахӀяли, гӀялайгьимуссалам, кумекчибати бихӀунишли бара гӀягӀнигансиб Аллагь сегъуна-ку кумекчи хъарихъуллаккура. Нушаб просто вот бикьрумас, нушаб Аллагьла гьалаб субхӀяна ва тагӀяла вот, нушала гьалаб вот се хӀебикьар багьандан, нушаб Аллагьли бичибил се саби вот кумекчиби кьяйда. ХӀел багьанали Аллагьли нушаб субхӀяна ва тагӀяла кумек баркьаб, Аллагьли хъарбаркьибил биркьара, Аллагьли баихъибти нушачи идбагуначил дашара. Вот малайкуни сади Аллагьла лугъри нушагъунти. Малайкунира дубкӀанти саб нуша тахӀялли, малайкунира мицӀирдиркьанти саб Аллагьли кьяймала бархӀи нуша тахӀялли, и биркьан саб хӀисаб илти малайкунасра Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла адамтас тахӀялли. Ил багьанали Аллагьли кумек баркьаб нушаб Аллагьли хъарбаркьибил биркьара. И нушала шаб гьанбушибил Аллагьли акӀахъубти сади сунес вот кумек тахӀлатӀибхӀе, илатӀиб ил нушала бургьибилри. Аллагь субхӀяна ва тагӀялали малайкуначи хъардиркантира нуша адамти. Аллагьла кумек, Аллагьла гӀяхӀдих байхъар багьна нушачи. СенкӀун Аллагьли бикьанси малайкунар бикьанси Аллагьла уркӀецӀи рахӀму нушачи. ХӀелис акӀахъубтаси Аллагьли батраибти, вот Аллагьли субхӀяна ва тагӀялали, вот нушаб кумекчил тахли, гӀяхӀдих тахли акӀахъубси Аллагь малайкуни. СенкӀун нушала балхули, малайк лебил муснаб шайтӀан хӀебирвар. ХӀелис бетарул саби нушаб акӀахъубси Аллагьли нушаб гӀяхӀдих тахли малайкуни. Амма я адамтала, я малайкунала сегъуна-кӀал я кумек, я гӀяхӀдих лебилакур Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла. ГӀяхӀдих баркьалли малайкуналра адамталра чус саби, вагьи баркьаллира чус саби. Аллагьли кумек баркьаб нушаб гӀяхӀган секӀал биркьихъара, гӀяхӀган секӀал чебиихъара, иркьили дашар ахъри бикаб Аллагьли, вагьиган секӀал аргъихъара, вагьиган атӀибли батихъар ахъри бикаб Аллагьли. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.